ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ଭଲ୍ ଥିବେ। ମା ସମଲେଇର ଦୟାରୁ ଆମେ ବି ସମସ୍ତେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଅଛୁ। ତ ମୋର୍ ବ୍ଲଗ୍ ଦାମିନୀ ସମ୍ବଲପୁରୀରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ତ ଚାଲୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା। ତ ଏଇଟା ଆମେ ସକାଲୁ ସକାଲୁ ବାହାରି ଗଲୁନ ମନ୍ଦିର ଯିବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ମାନେ ଟିକେ ଟିକେ ବର୍ଷା ହଉଥିଲା, ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ଟିକେ ଭୁର୍ ଭୁର୍ ହଉଥିଲା, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି କିଛି ଜଣା ନା ପଡ଼ୁଥାଏ। ବାକି ଆଜିକା ବହୁତ ଖରା ଫେର୍ କଲା ପଛେ। ତ ଏଇଟା ଆମେ ବାହାରି ଗଲୁନ ଯିବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଏଇଟା ଯାଉଛୁଁ ଆଉ ବହୁତ ଜୋରରେ ପବନ ବି ହଉଛେ, ମାନେ ବର୍ଷା ଟିକେ ଟିକେ ଜଷ୍ଟ ହଉଛେ ଆଉ ଧୁକା ବି ଧୁକୁଛେ। ତ ଏଇଟା ଆମେ ଯିମୁ ଆଜି। ଆଉ କେନ୍ ମନ୍ଦିରକେ କାଣା ଯାଉଛୁଁ ସେଟା ଆଗକେ ଆପଣମାନେ ଭିଡ଼ିଓ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଦେଖିଲେ ଜାଣିପାରବେ କେନ୍କେ ଯାଉଛୁଁ ଯେ। ଆଉ ଆମକୁ ଟିକେ ଲେଟ୍ ହେଇଯାଇଥିସି ନ। ଆମକୁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଘରୁ 6 ବଜେରୁ ଯିବାର୍କେ ଥିସି, ବାକି ଆମେ ଘରୁ 8 ବଜେ ବାହାରିଥିସୁଁ। କାଁ ହେଲା କି ମାନେ ଟିକେ ଉଠୁନ୍ ଉଠୁନ୍ ସକାଲୁ ସବୁ କରୁନ୍ କରୁନ୍ ଟିକେ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକିନା। ତ ଏଇଟା ଆମେ ଯାଉଛୁଁ, 8 ବଜେ ଘରୁ ବାହାରିଛୁଁ କହୁନ୍ ତ। ତ ଏଇଟା ଆମେ ତାର୍ ପରେ ଯିମୁ। ତ ଇଟା ହଉଛେ ଇ ଯେନ୍ ବ୍ରିଜଟା ଆପଣମାନେ ନା ଦେଖୁଛନ୍ କେଁ, ଇ ବ୍ରିଜ ହଉଛେ ଆକ୍ଚୁଆଲି, ସରି, କେନାଲ ରୋଡ଼ ଇଟା, ଯେନ୍ଟା କି ସମ୍ବଲପୁର ଗଲା ବେଲର୍ ବାଇପାସ୍ ରୋଡ଼। ତ ଏଇଟା ହେତ୍କି ଦୂର ଆମେ ଏଇଟା ପହଞ୍ଚି ଗଲୁନ। ଆଉ ମୁଇଁ ବାଟେ ମାନେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଭିଡ଼ିଓ ନାଇଁ କରି। ଭିଡ଼ିଓ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଯଦି କରିଥିତି, ବହୁତ ଲମ୍ବ ହେଇଯାଇଥିତା। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକିନା ବେଶୀ ଲମ୍ବା ଭିଡ଼ିଓ ଦେବାର୍ ଲାଗି ବି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। କାଁ ହେଲେ ଇ କାର୍ ପାସେ ଟାଇମ୍ ଥିବା ନା ଥିବା, କିଏ ଦେଖବା ନା ଦେଖବା, ହେନ୍ତେ ବି ତ ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ଇହାନି ମୋର୍ ମାନେ ଭ୍ୟୁ ବହୁତ କମ୍ ଯାଉଛେ, ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ ନୁ ହିଁ କମ୍ ଯାଉଛେ, ଇହାନି ବୋଲିକରି ନାଇଁ। ତ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍ ବ୍ରିଜ। ତ ଏଇଟା ସମ୍ବଲପୁର ଗଲା ସେ ନୂଆ ବ୍ରିଜ ଯେନ୍, ଏଇଟା ହେତ୍କି ଦୂର ପହଞ୍ଚି ଗଲୁନ। ଆଉ ବ୍ରିଜଟା ବହୁତ ଲମ୍ବା ଥିସି, ମିନିମମ୍ 2ରୁ 3 କିଲୋମିଟର ଖାଲି ବ୍ରିଜ ଥିସି ବାଇଲ୍ ମତେ ଲାଗୁଛେ। ତ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ସାରା ପାଏନ୍ ଅଛେ, ମାନେ ଇଆଡ଼େ। ଆଉ ଇହାନି ଟିକେ ପାଏନ୍ କମ୍ ଅଛେ, ହୀରାକୁଦ ନ ଯେହେତୁ ଡ୍ୟାମ୍ ମାନେ ବନ୍ଧା ହେଇଛେ, ନୁହେଁ ଖୋଲା ହୁଏ ଗେଟ୍ ମାନେ, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି। ତ ଏଇଟା ଆମେ ସମ୍ବଲପୁର ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ। ତ ସମ୍ବଲପୁରର ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ ଟିକେ ମୁଇଁ ଏଇଟା ବନେଇ ନେଇଛେ। ଆଉ ଇନକେ ଆଇଲା ବେଲେ ଏଇଟା ଟିକେ ଟିକେ ଖରା କରି ବସିଥିଲା ନ, ମାନେ ଯେନ୍ ମେଘ ଉଠେଇଥିଲା ନା, ଟିକେ ମାନେ ମେଘ ଇଏ ହେଇକିନା ଖରା କରି ବସିଥିଲା। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ଯାଉଛୁଁ କେନ୍କେ ଯେ ଆପଣମାନେ ଆଗକେ ଜାନବେ। ଆଉ ଏତେ ଭିଡ଼, ଏତେ ଭିଡ଼, ମାନେ ଆମକୁ ଯିବାର୍ ଲାଗି ରାସ୍ତା ନୁ ଏକ୍ଚୁଆଲି ଆମେ ଯେନ୍କେ ଯାଉଛୁଁ ସେଟା ଆଉ 1 କିଲୋମିଟର ରହେବା। ତ ଏଇ 1 କିଲୋମିଟରକେ ଆମକୁ ଯିବାର୍ ଲାଗି 2 ଘଣ୍ଟା ଲାଗିଛେ। ଏତେ ଭିଡ଼, ମାନେ କିନି ମୁଇଁ କେବେ ମୋର୍ ଜୀବନ ଏତ୍କି ଭିଡ଼ ନାଇଁ ଦେଖିଥାଇ। ପୁରା ମାନେ ଯିବା ଆଇବାର୍ ଲାଗି ନେ ବହୁତ ମୁସ୍କିଲ୍ ଆଏ ଇନ। ଆର୍ ଏତ୍କି ଭିଡ଼ ଇନ ହେସନ୍ ବୋଲି ମୁଇଁ ନାଇଁ ଜାନି। ଏତ୍କି ଭିଡ଼ ହେସନ୍ ବୋଲି ମୁଇଁ ଆମେ ଜାନିଥିଲେ ନା, ମୁଇଁ କେବେ ନାଇଁ ଆସିଥିତି। ଏକ୍ଚୁଆଲି ଆଏବାର୍ ମନ୍ ତ ଥିଲା, ବାକି ଏତ୍କି ମୁସ୍କିଲ୍, ଏତ୍କି ଭିଡ଼ ନ। ମାନେ ଦେଖ, ଯେନ୍ଥିର୍ ଲାଗି ଆସିଥିବ, ଯଦି ସେ କାମ୍ ନାଇଁ ହେଲା ବେଲେ ଯିବା, ମାନେ ଆସିକରି କାଁ ଫାଇଦା? ତ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଆମେ ଯାଉଛୁଁ ଆଜି। ଆଉ ଆପଣମାନେ ତ ଜାନିପାରୁଥିବେ ଏଇଟା କେନ୍ ଜାଗା ଏ ଯେ। ଯେନ୍ ମାନେ ଜାନିପାରୁଛନ୍, କମେଣ୍ଟ କରିବେ ମତେ। ଆଉ ଏଇଟା ଆମେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଯାଉଛୁଁ ହୁମା ଆଜକା, ହୁମା ଧୁମା ଯେନ୍ କହେସନ୍। ତ ଏଇଟା ଯାଉଛୁଁ। ତ ବହୁତ ଭିଡ଼। ମାନେ ଆମେ ଗଲା ବେଲେ ଦେଖୁନ୍, ମାନେ ଟିକେ ଟିକେ ଏଇଟା ଗଲା ବେଲେ ତ ଟିକେ ଫାଙ୍କା ଅଛେ ହେଲେ, ଲେକିନ୍ ଆସ୍ଲା ବେଲେ ଆପଣମାନେ ଆଗ୍କେ ଦେଖିବେ ଯେନ୍ ହିସାବେ ଭିଡ଼ ନା କହୁନ। ତ ଏଇଟା ଆମେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଏଇଟା ପହଞ୍ଚିଲୁନ ସେ ଜାଗାକେ। ଆଉ ଟିକେ ଆଗ୍କେ ଗଲେ ମାନେ ମନ୍ଦିରଟା ପଡ଼ବା। ବାକି କେତେ ଦୂରୁ ଦେଖୁନ୍, 2 କିଲୋମିଟରନୁ ପୁରା ସେ ଗାଡ଼ି ରଖା ହେଲାନ ଯେ, ମାନେ ହେତ୍କିରି ଇଏ, ହେତେ ଭିଡ଼ ଅଛନ୍। ଯାହିଁ ଦେଖବା ଖାଲି ଗାଡ଼ି, ଗାଡ଼ି, ଗାଡ଼ି ଆଉ ଲୋକମାନେ। ତ ମୁଇଁ ତ ଭାବି ସାରିଥିଲି ନ ଏ ଗାଡ଼ି ଗୁଡ଼ା ଦେଖିକିନା ଯେ କିନି ଆଜି ପୂଜା ପୂଜି କରି ନାଇଁ ପାରୁନ ବୋଲିକିନା। ବାକି ଏଇଟା ପୂଜା ସାମାନ ଘିନଲୁ। ଦେଖୁନ୍ ଯାତ୍ରା ଟାକର୍ ପୁରା ଭିଡ଼। ଯାତ୍ରା ହେଲେ ଏତେ ଭିଡ଼ ନାଇଁ ହଉଥିବେ ଯେତ୍କି ଭିଡ଼ ଅଛନ୍ ଯେ ଇନ। ଆର୍ ଲାଇନ୍ ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବେ ପୁରା, ମାନେ ଇ ଯାହା ପୁରା ଇ ଲାଇନ୍ ତ ଯେନ୍ ଲାଗିଥିଲେ, ହେ ଲାଇନ୍ ନ ଲାଗିକିନା ଯଦି ପୂଜା କରିଥିତୁ ବେଲେ ଆମକୁ ମାନେ 9:30ନୁ ସିଧା ଆମକୁ 5-6 ବାଜିଥିତା। ତ ହେତ୍କି ଭିଡ଼। ତ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍ ମନ୍ଦିର, ଯେନ୍ଟା କି ଆମେ ପଛ ରାସ୍ତାରୁ ଯାଉଛୁଁ, ପଛପଟରୁ, ମାନେ ମନ୍ଦିରର ପଛ ଆଡ଼ୁ ଯାଉଛୁଁ, ଯେନ କି ଭୋଗ ଦଉଥିଲେ ହେ ଆଡ଼ୁ ଯାଉଛୁଁ। ମନ୍ଦିର ନ ତ ପୂଜା କରି ଆମେ ନା ପାରଲୁ, କାଁ ହେଲେ କି ହେତ୍କି ଭିଡ଼। ତ ଆମେ ଏଇଟା ପଛ ଆଡ଼କେ ଯାଇକିନା ସେ ଯେନ୍ ନଦୀ ଯେନ୍ ନା ଅଛେ, ଯେନ କି ମାନେ ସିଆଡ଼େ ଯେନ୍ ମାନେ ଶିବର ଆଉ ମୂର୍ତ୍ତି ଯେନ୍ ଅଛେ, ତ ଆମେ ହେନ୍କେ ଯାଉଛୁଁ ପୂଜା କରବାର୍ ଲାଗି। ତ ଇନ ସାମାନ ମାନେ ବି ବହୁତ ଲାଗିଥିଲା, ମୀନା ବଜାର ଟାଇପ୍ର ଥିଲା। ମାନେ ଜହ ସାମାନ ତ ନା ଥାଏ, ବାକି ଦୁକାନ ବଜାର ବି ବହୁତ ଆସିଥିଲା। ତ ଇନ ବି ଦେଖୁନ୍ କେତେ ଭିଡ଼ ଯେ ଇଟା। ଆଉ ଇଟା ନଦୀ, ମାନେ ଇଆଡ଼େ ମାନେ ସେ ବୋର୍ଡ ଲଗେଇକିନା ସିଆଡ଼କେ ମନ୍ଦିରକେ ଯାଉଥିଲେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ବୋର୍ଡ ଲାଗିଛେ, ତ, ସରି, ବୋର୍ଡ କହୁଛେ, ଡଙ୍ଗା ଲଗେଇକିନା। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକିନା ଆମେ ଭାବଲୁ କି ହେଥିରେ ଯିମୁ। ଆଉ ମୁଇଁ ଡଙ୍ଗା କେଭେ ନା ବସିଥାଇ, ତ ମତେ ମାନେ ଯିବାର୍ ଲାଗି ମନ୍ ଲାଗଲା। ଯେହେତୁ ମନ୍ଦିରକେ ଯାଇ ନା ପାରଲୁ, ତ ହେନ୍କେ ହେଲେ ଯାଇକିନା ପୂଜା କରମୁ ବୋଲିକିନା। ତ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଯିବାର୍ ଲାଗି ଠିଆ ହେଇଛୁଁ ଆମେ। ବାକି ଇନ ଭିଡ଼ିଓ ବନଉଥିସି। ଇଟା, ଇ ସବୁ ଯାହା ବି ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇଛେ ନା, ଆମର୍ ସାନ୍ଟା ବନେଇଛେ। ଆଉ ମୋବାଇଲଟା ସିଏ ଧରିଥିସି, ତ ଭିଡ଼ିଓ ସିଏ ବନଉଛେ। ତ ଏଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଇଟା ନିଜେ ଇଏ କରୁଛେ, ଭିଡ଼ିଓଟା ବନଉଛେ। ତ ଇନ ଯିବାର୍ ଲାଗି ବି ଆମକୁ ଇନ ଅଧା ଘଣ୍ଟା ଉପରେ ମାନେ ଇନ ଜୁଗବାର୍କେ ପଡ଼ଲା ଡଙ୍ଗାରେ ଯିବାର୍ ଲାଗି। କାଁ ହେଲେ କି ଯେନ୍ମାନେ ଆଗୁ ଆଗୁ ଇଏ କରିଥିଲେ, ସେମାନେ ଆଗୁ ଆଗୁ ଯାଉଥିଲେ। ଆଉ ଇନ ବି ପୁରା ମାଡ଼ ଧର ହେଇଯାଉଥିଲେ। ତାପରେ ଇଟା ଆମେ ଗଲୁଁ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଇନ ମାନେ ଜ୍ୟାକେଟ୍ ପିନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି ଦେଇଥିଲେ, ବାକି ଆମର୍ ସାନ୍‌ଟା ମୁଇଁ ନା ପିନ୍ଧେ ବଏଲା, ଆର୍ ସେ ନା ପିନ୍ଧି, ତ ମୁଇଁ ପିନ୍ଧିଛେଁ। କାଁ ହେଲେ କି ନା ପିନ୍ଧିଲେ ସେନୁ ଚିଲ୍ଲଉଥିଲେ ବହୁତ୍ ଜୋର୍ ସେ ପିନ୍ଧ ବୋଲିକିନା, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକିନା। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ମାନେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ମୁଇଁ ଡଙ୍ଗା ବସିଛେଁ, ଆଉ ପାନି ବି ବହୁତ୍ ପାନି ଥିଲା, ଏତେ ପାନି ନା କହନ। ଆମେ ଭାବୁଥିଲୁ ଡଙ୍ଗା ଡୁଙ୍ଗିଟା ନାଇଁ ଚାଲୁଥିବା ଇହାନି, ଯେହେତୁ ନୂଆ ଭରି ହଉଛେ ଆଉ ପାଏନ୍ ବହୁତ୍ ସାରା ଥିବା, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକିନା। ବାକି ନାଇଁ, ସେମାନେ 2-3 ହପ୍ତା ନାଇଁ ଚଲେ, ବାକି ଇହାନି ଆମେ ଚଲଉଛୁଁ, ଯେହେତୁ ପାଏନ୍ ଟିକେ କମିଛେ ବୋଲଥାନ୍ ଆର୍ କହୁଥାନ୍। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ସେନ୍କେ ଯାଉଛୁଁ, ଆଉ ହେ ଯେନ୍ ବରଗଛ୍ ଟାଇପ୍ର ନା ଦିଶୁଛେ, ହେନ ଆକ୍ଚୁଆଲି ସେ ମୂର୍ତ୍ତିଟା ଅଛେ। ଆଉ ହେନ ଇ ପୂଜା କରସନ୍, ଆଉ ହେନ ଯେନ୍ କହେସନ୍ ସେ ମାଛ୍ କାଟୁଥିଲେ ଆଉ ପଥର୍ ହେଇଗଲେ, ହେଟା ବି ହେନ ଅଛେ। ତ ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଆଗ୍କେ ଦେଖାମି। ଆଉ ସେ ଆଉ ଟିକେ ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ଦୂର୍ ଅଛେ, ବାକି ଇନେ ପାଏନ୍ ନା ଏତେ ପାଏନ୍ ଥିଲା, ବହୁତ୍ ପାଏନ୍ ଥିଲା। ଯଦି ମାନେ କିନି, ବାଇଚାନ୍ସ ଯଦି କିଏ କାଣା ହେଲେ ନା, ଇନୁ ଆର୍ ଆସି ନାଇଁ ପାରନ୍, ମାନେ ହେନ୍ତା ପାଏନ୍ ଥିଲା। ତ ଆମେ ଇଟା ବସିଛୁଁ, ଆମକୁ ଫେର୍ କେନ ବସବାର୍ ଲାଗି ଦେଇଥିଲା, ସେ ଯେନ୍ ମାନେ ଧଡ଼ି ଥିସି ନା, ହେନ୍ତା ଧଡ଼ି ନ ବସିଥିଲୁଁ ଗଲା ବେଲେ, ଆଉ ଆଇଲା ବେଲେ ପୁରା ସେଥିନ ବସିକିନା ଆଇଲୁ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ଯାଉଛୁଁ, ତ ତିନି ଲୋକ ଇଟା ପଥର୍ ନ ଝୁଟେଇ ହେଇଗଲା ସେ, ତ ମୁଇଁ ତ ହେଟା ତାହାକେ ଟିକେ ଇଏ ଧରି ପକାଲି। ତ ଇଟା ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ ସେନ୍କେ, ଆଉ ଇନ ଆକ୍ଚୁଆଲି ପାଉଁଜ୍ ନୁ ଚଢ଼ବାର୍ ଲାଗି ଇନ ଇଏ ମାନେ ପଥର୍ ଅଛି ସାଇଡ୍ ସାଇଡ୍ ନ, ଆଉ ମଝିନ ପାଉଁଜ୍ ଅଛି। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ଉପରକେ ଯାଉଛୁଁ, ଆଉ ମାନେ ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ମାନେ ଉପରକେ ଗଲା ବେଲେ ମାନେ ସାଇଡ୍ ନ ରଖା ହେଇଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ମାନେ ସେ, କହେସନ୍ ନାଇଁ କି ମାଛ କାଟୁ କାଟୁ ପଥର୍ ହେଇଗଲା ବୋଲସନ୍। ତ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଯେନ୍ଟା ଅରିଜିନାଲ୍ଟା, ଯେନ୍ଟା ପଥର୍ ହେଇଥିଲା, ସେଟା ତ ଉହୁଲି ଯାଇଛେ, ବାକି ଇଟା ନିଜେ ମୂର୍ତ୍ତି ବନେଇକିନା ରଖିଦେଇଛନ୍। ଆଉ ଇନ ଦେଖୁନ୍, କାଲି, ମାନେ ଶିବ ଭଗବାନକେ ମାଡ଼ିଛେ, ତ ବହୁତ୍ ବଡ଼ଟେ ମୂର୍ତ୍ତି ଇଟା ଅଛେ କାଲିର ଆଉ ଶିବ ଭଗବାନର। ତ ଇନ ନା ବହୁତ୍ ଲୋକ୍ ମନ୍ଦିର୍କେ ଯାଇକିନା ପୂଜା କରି ନା ପାରବାର୍ ବେଲେ ସେମାନେ ଇନ ଆସିକିନା ପୂଜା କରି ନଉଛନ୍। ତ ଆମେ ବି ଇନ ପୂଜା କରିଦେଲୁନୁ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇନ ସମସ୍ତେ ପୂଜା କରିକିନା ପଲେଇ ଯାଉଛନ୍। ତ ଭଗବାନ ତ ସବୁ ଏକାଟା ଆନ୍। ବାକି ସେନ ନା ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ମାନେ ବହୁତ୍ ଦୁରିଆ ଦୁରିଆରୁ ଯାଇଥିବେ, ସେମାନେ କେତେ ବେଲ୍ ତକ୍ ହେଲେ ସେନ ଅଟକିବେ। ଫେର୍ ବିଲ ଆମେ ନା ସେନ୍କେ କେତେ, 9, 9:30 ବଜେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ। 9:30 ବଜେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ। ଫେର୍ ବିଲ ଆମକୁ ନା ସେନ କେତେ 1 ବାଜିଗଲା, ପୁରା 1 ବାଜିଲା। ପୂଜା ଫେର୍ ବିଲ ମାନେ କରି ନା ପାରଲୁ, ତ ଆମେ ଭାବଲୁ ଆଉ କରି ନା ପାରୁ, ତ ଇନ ମାନେ ହେନକେ ଯାଉଁ, ହେନ ପୂଜା କରିଦେମା ବଏଲୁ। ଆଉ ଇନ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଇଟା ପୂଜା କରୁଛେଁ, ଇନ ପୂଜା କରିକିନା ମାନେ, ଆମେ ପଲେଇ ଆଏସୁଁ। ଆଉ ହେତ୍କି ଭିଡ଼୍ ଭିତରେ ତ ଯିବାଟା ମୁସ୍କିଲ୍ ଏ। ମୁଇଁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଭାବି ନାଇଁ ଥାଇ ହେତ୍କି ଭିଡ଼୍। ଆକ୍ଚୁଆଲି ମାନେ ଏନ୍ତା କାଁ କାଁ ପରବ ମାନେ କାଁ କାଣା ଏନ୍ତା ତିହାର୍ ପଡ଼ଲେ ନାଇଁ ଯିବାର୍ କଥା, କାଁ କାଁ ପରବ୍ ଥିଲେ। ଆଉ ମାନେ ଏନ୍ତା ସୋର୍ ଦିନଟାକେ ଯିବାର୍ କଥା, ଯେନ୍ଟାକି ଦର୍ଶନ କରିପାରବେ। ଆଉ ମୁଇଁ ଇଆଡ଼କେ ଆକ୍ଚୁଆଲି କେଭେ ନାଇଁ ଯାଇଥି, ମନ୍ଦିରକେ ଯାଇଥିଲି, ବାକି ଇ ସାଇଡ୍କେ ମୁଇଁ କେଭେ ନାଇଁ ଆସିଥାଇ, ଇଟା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଏ ମୋର୍। ତ ଇଟା ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକିନା ମତେ ଯାଉଁ ହେଲେ ଇଆଡ଼କେ ଯିମା, ହେନ ପୂଜା କରିଦେମା ବଏଲି। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇନ ମୁଇଁ ପୂଜା ପୂଜି କରି ନଉଛେଁ, ଆଉ ନଡ଼ିଆ ନୁଡ଼ି ବି ଇନ ଫଟେ ଫୁଟା ନେମୁ। ଆଉ ଆମେ ସିଆଡ଼କେ ନା ଯାଉଁ। ତ ଇନ ଫେର୍ ଆମର୍ ସାନ୍ଟା ପୂଜା କଲା, ତ ଇନ ମୁଇଁ ଇନ ପଏସା ମାଗିକିନା, ଯେନ୍ଟାକି ହେନ ଗୁଟେ ଥାଲି ଥିଲା, ପଏସା ଚଢ଼ଉଥିଲେ, ତ ପଏସା ବି ଚଢ଼େଇ ଚଢ଼ା ନେଲୁ, ପୂଜା ପୂଜି କରିନେଲୁ। ବାକି ଇନ କାଣା ହେବା କି ନିଜେ ପୂଜା କରବା, ଆଉ ମନ୍ଦିର୍ ନ କାଣା ହେବା କି ମାନେ ସେନ ବାହ୍ମନ୍ ଥିସି, ତ ସେନାପତି ଥିସନ୍, ତ ସେମାନେ ପୂଜା କରସନ୍। ବାକି ଇନ ତ ନିଜେ ପୂଜା କରବ। ତ ଇଟା ଦୁହି ଲୋକ ଇନ ପୂଜା କରିନେଲୁ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇନ ଫେର୍ ଆସୁଛନ୍, ଆହୁରି ବହୁତ୍ ଲୋକ୍ ଆସୁଛନ୍ ଡଙ୍ଗାରେ। ଆଉ ଇନର୍ ଭିୟୁଟା ନା ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ଥିଲା, ବହୁତ୍ ମସ୍ତ ଥିଲା। ତ ଆପଣଙ୍କୁ ଇନ ଗୁଟେ ବଢ଼ିଆ ଜିନିଷ୍ ଦେଖାମି। ତ ଦେଖୁନ୍, ସେନ ଫଟୋ ସୁଟ୍ କେନ୍ତା ହଉଛେ ପଥର ଉପରେ ଶୁଇକିନା। ତ ବହୁତ୍ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ଇ ଜାଗା। ହେନୁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆସବାର୍ ଲାଗି ମନ୍ ନାଇଁ ଲାଗୁଥାଏ, ବାକି ସେନ ନା ଯେନ୍ ଡଙ୍ଗା ବାଲେ ନଉଥିଲେ, ତ ସେମାନେ ଅଧା ଘଣ୍ଟା ବାକି ଟାଇମ୍ ଦିଅନ୍, ଅଧା ଘଣ୍ଟା ନ ପୂଜା କରିକିନା ଆସବ ବୋଲିକିନା। କାଏଁ କି ବହୁତ୍ ଲୋକ୍ ଫେର୍ ସିଆଡ଼କେ ଯାଉଥିଲେ, ଫେର୍ ସିଆଡ଼ୁ ଇଆଡ଼କେ ଆନୁଥିଲେ, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକିନା। ତ ଆମେ ଇନ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଡଙ୍ଗା ପଲେଇ ଆସଲାନ, ତ ଆମେ ହେ ଡଙ୍ଗାରେ ପଲାମୁ ଇହାନି, ଆର୍ ଆଡ଼କେ ଯିମୁ। ଆଉ ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା ମତେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଯାଇକିନା। ବାକି ଇହାନି ତ କିଛି ନାଇଁ, ଆଗ୍କେ ଏତ୍କି ଏତ୍କି ମାନେ ଅସୁବିଧାରେ ଆମେ ଆସିଛୁଁ ଯେ କହେଲେ କାଣା ଅଛେ। ବାକି ଇନ ପାଏନ୍ଟା ମୁଇଁ ଦେଖ୍ସି ତ ପାଏନ୍ ପୁରା ମାନେ କାଦୁଅ ବାଗି ପାଏନ୍ ଦିଶୁଛେ କିନି, ବାକି ହାତେ ଆନବ ବେଲେ ପାଏନ୍ ପୁରା ସଫା ଦିଶୁଛେ। ତ ହେଟା ମୁଇଁ ପାଏନ୍ ଆନିକିନା ଇଏ କରୁଥିସି। ଆଉ ଇଟା ଆମର୍ ସାନ୍ଟା ଇଟା ଭିଡ଼ିଓ ବନଉଛେ। ତାପରେ ହେନୁ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ବାହାରଲା ବେଲେ ଯେନ୍ ଭିଡ଼୍ ନା କହୁନ, ଏତେ ମାନେ ଭିଡ଼୍, ମାନେ ଇନ ଏନ୍ତା ଆମେ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛି? କେମିତି ଲାଗୁଛି? ଇଏ ବାବୁ, ମୋର୍ ଜୀବନ ପଲା ବାବୁ। ଏତେ ଭିଡ଼୍ ଯେ ଇନୁ ଇନକେ ଯିବାର୍ ଲାଗି ପୁରା ଘଣ୍ଟେ ଲାଗଲାନ। କେତେ ମାନେ ଏତେ ବିଲକୁଲ ଯିବାର୍ ରାସ୍ତା ହେ ନା। ଖରା ଯେ ଏତେଟେ କରୁଛେ ଯେ ନା କହ, ଲାଲ ପୁଆଲ ହେଇଗଲି। କମ୍ଟେ ଲୋକ୍ ହେଲେ କେଁ ଦେଖତ ନି। ଇନ ନା ବୋଲିକିନା ଆମେ ପୁରା 2 ଘଣ୍ଟା ତକ୍ ଇନ ଅଟକିଛୁଁ ପୁରା। ମାନେ ଫେର୍ ବିଲ ମାନେ ଇଏ ନା ହଉଥାଇ। ଆଉ ପୁଲିସ୍ ମାନେ ଥିଲେ, ବାକି କାଣା ହଉଥିଲା କି, ଯେନ ସେ ଟିକେଟ୍ ନା କାଟୁଥିଲେ, ମାନେ ଗାଡ଼ି ମଟର ଛାଡ଼ବାରଟା, ତ ସେମାନେ ନା ସିଆଡ଼ୁ ଖାଲି ଗାଡ଼ି ଛାଡ଼ୁଥିଲେ, ଇଆଡ଼ର ଗାଡ଼ିକେ ମାନେ ଯାଇ ନା ଦଉଥାଇ। ତ ବହୁତ ମୁସ୍କିଲ୍ ନ ହେନୁ ବାହାରଲୁ 2 ଘଣ୍ଟା ପରେ। ତାପରେ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ରାସ୍ତାରେ ଗୁଟେ ଢାବା ପଡ଼ସି। ତ ସେନ ଏଇ ଦୁହି ଲୋକ ଏଇଟା ଖାଉଛନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଆଜି ତ ପୁରା ସାଦା ଏ। ତ କୋବି ତରକାରୀ, ବନ୍ଧାକୋବି ତରକାରୀ, ଆଲୁ ଭଜା ଆଉ ଦାଏଲ୍ ତ ଖାଉଛନ୍। ମୁଇଁ ଇନ ବସିଛେଁ। ଆଉ ମତେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ହେ ହୋଟେଲ୍ ନ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଅସ୍କର ଲାଗଲା, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକିନା ମତେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗଲା ଆକ୍ଚୁଆଲି। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲି ମୁଇଁ ନାଇଁ ଖାଇଲି। ମୁଇଁ ଇନ ଏଇଟା ବସିଛେଁ ଆଉ ସେମାନେ ଖାଉଛନ୍। ତ ଏତେ ଜୋର୍ ମୋର୍ ମୁଡ଼୍ ଦୁଖେଇ ବସିଥିଲାନ ଯେ ନା କହୁନ, ମାନେ ଖରାର ଲାଗି ବୋଲିକିନା। ତାପରେ ଏଇଟା ବାଟେ ଆସ୍ଲା ବେଲେ ଏଇଟା ଟିକେ ପଇଡ଼ ପାନି ପିଇଲୁ, ଯେନ୍ଟା କି ସମ୍ବଲପୁର ନ ଆସ୍ଲୁ ପିଇଲୁ। ତ ଇନ ସାନ୍ଟା ଯାଇଛେ ପଇଡ଼ ମାନେ ଇଏ କରବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ କେନ୍ତା ବସି ନେଇଛୁଁ ଇଟା ଆମେ ତଲେ ସମସ୍ତେ। ମାନେ ଏନ୍ତା ଲାଗିଥିଲାନ ଗୋଡ଼ ହାତ୍ ଯେ ନା କହୁନ, ମାନେ ମୁଇଁ ହେ ରୁଡ଼େ ହିଁ ବସି ଦେଇଥିଲି ହେନ। ଆଉ ଏଇଟା ତାପରେ ପାଏନ୍ ପିଇ ସାରିଲା ପରେ ନଡ଼ିଆ କଅଁଲିଟା ବାହାରିଲା, ତ ସେଟା ଏଇଟା ମୁଇଁ ଖାଉଛେଁ। ଆଉ କିଛି ନାଇଁ ଖାଇଥାଇ। ଆଉ ପୁରା ରାତି ପୁରା ଆସ୍ଲୁ ଏଇଟା ଫଲ୍ ମୂଲ୍ ଧରିକି। ତାରପରେ ଏଇଟା ମାନେ ବାଟେ ଗୋଶାଲା ନ ଫଲ୍ ମୂଲ୍ ସବୁ ଘିନିକିନା ଏଇଟା ଆନ୍ଲୁ ଆଉ ଏଇଟା ମାନେ ଖାଏମୁ ବୋଲିକିନା। ତ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମାୟା ଏଡ଼କିଟେ ଗୁଟେ କି ଏଇଟା ନେଇଛେ 40 ଟଙ୍କା। ଏଇଟା ମାୟାକେ ଦୁଇଟା ଆନ୍ଲୁ ଯେ 80 ଟଙ୍କା ନେଲା। କଦେଲ, ମାୟା ଆନିଛୁଁ, ଆଉ ଯେନ୍ଟା କି ଏଇଟା ଇନ ଅଛେ ସେଉ ଆନିଛୁଁ, ଆଉ ଯେନ୍ଟା କି ମାନେ ନାସ୍ପତି ଅନା ହେଇଛେ ଅଧା କେଜି, ସେଉ ଅନା ହେଇଛେ ଅଧା କେଜି, ଆଉ ଇନ ଗୁଟେ ଖଜୁର ପେଣି ଅନା ହେଇଛେ। ତ ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ ଫଲ୍ଟେ ଅନା ହେଇଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ସେମାନେ ମାନେ ଇଟା ଗୁଟେ ନିଅ, ଟେଷ୍ଟ କରବ କହିଲେ। ଇଥିର୍ ନାଁ ଗୁଟେ କାଣା ଗୁଟେ କହିଲେ ର, ଝିଙ୍ଗରି କି କାଣା ଗୁଟେ କହିଲେ। ତ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖଉଛେଁ ରହୁନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଛୋଟ୍ଟା ଗୁଟେ ପୁରା ଇଏ ଅନା ହେଇଛେ। ତ ଦେଖାମି ମୁଇଁ ଆଗ୍କେ ଆପଣଙ୍କୁ। ତ ଇନ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା କେକ୍, ବାଟେ ଘିନା ହେଇଥିସି ଖାଇବାର୍ ଲାଗି, ତ ସେଟା ହେନ ଅଛେ। ଆଉ ଇଥିରେ ଇଟା ବ୍ରେଡ୍ ଆନିଛୁଁ, ଆଉ ମାନେ ମୁଡ଼କୁ କହୁଛେଁ, ମାନେ ମୁଖଲି ଖଜା, ଆଉ ଯେନ୍ଟା କି ମିନ୍କିର ଯେନ୍ ଖଜା ବନାଇଥିସି, ହେଟା ଅନା ହେଇଛେ। ତ ଏଇଟା ସବୁ ସାମାନ ଇନ ଅନା ହେଇଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ଖଡ଼ ପୁରା ମୁଇଁ ରଖିନେଇଛେଁ। ଆଉ ଇନ ମୋର୍ ପୁରା ଫେଭରେଟ୍, ଇ ମିଠା ଲାଗି ବୋଲିକିନା ଆମେ ଦିନେ ବହୁତ ଦୂର୍, ମାନେ ଗୋଶାଲାନୁ ଗୋଡ଼ଭଗା ଯାଇଥିଲୁ। ଗୋଡ଼ଭଗାନୁ ଏକ୍ଚୁଆଲି ଫେର୍ ଆସ୍ଲୁ, ଅତାବିରା ଗଲୁ, ଅତାବିରାନୁ ଫେର୍ ଲରମ୍ଭା ଗଲୁ, ନାଇଁ ପାଇଲୁ। ବାକି ଇ ମିଠାଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୁଇଁ ଆଜି ଅତାବିରା, ସରି, ଗୋଶାଲା ନ ପାଇଲି। ତ ଏଇଟା ଧରିକିନା ଆସିଛେଁ, ଯେନ୍ଟା ମୋତିଚୁର୍ ଲଡ଼ୁ। ଏଇଟା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି, ମୋର୍ ଫେଭରେଟ୍ ହେଇଗଲାନ। ଆଘୁ ମୁଇଁ ନା ଖାଉଥିଲି, ବାକି ଯେନ୍ ଦିନୁ ଟେଷ୍ଟ କଲି, ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ, ତ ହେତ୍କି ଦିନୁ ମୁଇଁ ଖାଉଛେଁ। ତ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମାୟା ମୁଇଁ ସବୁ କାଟି କୁଟା ନେଇଛୁ, ଆଉ ଏଇଟା ଖାଉଛୁ। ଆଉ ସିଆଡ଼େ ଶୁଇଛେ ଆମର୍ ଆଶା, ଆଉ ତାହାକେ ଉଠାଲୁ ଯେ ସେ ନା ଉଠଲା। ତ ଏଇଟା ଆମେ ତାପରେ ଇନ ଖାଉଛୁ, ନୁନ୍ ମିର୍ଚାରେ ମାୟାକେ ଖାଉଛୁ, ସେଉ। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସେଟା କାଏଁ ଯେନ୍ ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ନାଁ କହୁଥିଲି, ଝିଙ୍ଗରି କି କାଣା ଯେନ୍ଟା ଦେଇଥିଲେ, ତ ହେଟା ଖାଇଲୁ ଯେ ଟିକେ ଭଲ୍ ନା ଲାଗୁଥାଇ, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକିନା। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସନ୍ଧ୍ୟା ଟାଇମ୍ରେ ଏଇଟା ଆମର୍ ସାନ୍ଟା, ମାନେ ବିଲେଇ ପଲେଇ ଯାଇଥିସି, ତ ସେଟାକେ ନେଇଯାଇଥିସି, ହେଟା ମାନେ ମୋର୍ କାକି ଘର ଛତ୍ ନିକେ। ତ ସେ କେନ୍ତା ଦୌଡ଼ୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ମାନେ ଇଏ ତାଇ କିନି ଯଦି ଇଏ କରବ ନା, ଏନ୍ତା ଦୌଡ଼ି ଦୌଡ଼ା କିନା ପଲେଇ ଯାଏସି। ତ ଦେଖୁନ୍, ହେନୁ ଉତରିକିନା ଇନ୍କେ ପଲେଇ ଯାଇଛେ। ଏଇଟା ହଉଛେ ମୋର୍ ବାବା ଘର ମାନେ ଛତ୍, ଯେନ୍ଟା କି ମେଲା ଅଛେ, ତ ଇ ସବୁଆଡ଼େ ପଲେଇ ଯାଉଛେ। ତ ଏଇଟା ତାକେ ନେଇ ଯାଏସି ଆମର୍ ସାନ୍ଟା ସେନ୍କେ। ଆଉ ତେବେ ଆସୁ ନା ଥା, ପଲେଇ ଯାଏସି। ତ କାଣା ହେସି କି, ଇ ଯଦି ଏନ୍ତା ମାନେ ପଲେଇ ଯିବା, ତ କେତେବେଲେ କୁକୁର୍ ମାନକର୍ ହାବଡ଼େ ପଡ଼ଲେ ମରିଯିବା। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ସେଟାକେ ଖୋଜବାର୍କେ ପଡ଼ସି, ଆନବାର୍କେ ପଡ଼ସି। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ସାନ୍ଟା ତାକେ ଆନୁଛେ, ଆଉ ଜହ ଉତ୍ପାତ ହଉଛେ ବୋଲିକିନା ଏଇଟା ଗାଲି ଦଉଥିସି। ତ ଗାଲି ଦେବା ବେଲେ ନା ପୁରା ଚୁପଚାପ୍, ମାନେ କିଛି ନା କହି ପୁରା ଉଣ୍ଡି ନେସି, ଶୁଇ ନେସି ତଲେ। ତ ଏଇଟା ଆନସି, ଆଉ ଇନ ଖେଚେଡ଼ି ନେସି ଏଇଟା, ଯା ଜହ ଉତ୍ପାତ ହଉଛୁ ବୋଲିକିନା। ତ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇହାନି ତାହାକେ ଗାଲି ଦେବା ଯେ ହେନ ଶୁଇ ନେବା ଦେଖୁନ୍। ତାପରେ ଟିକେ ମୁଇଁ ଗୁଡ଼େ ଟିକେ ଇଏ କରିନେଲି ଯେ ସକାଲର୍ 8 ବଜେରୁ ଆମେ ଯାଇଥିଲୁ ଯେ ଇହାନି କେତେ, 5:30 ଉପରେ ହେଲାନ, ଇହାନି ଜଷ୍ଟ ଆସୁଛୁଁ। ଆଉ ଭିଡ଼୍ ଏତେ ହେଇଥିଲେ ମନ୍ଦିର୍ରେ, ମାନେ ଚାଲିକିନା ଯିବାର ଆବାଟା ବି ମୁସ୍କିଲ୍ ହେଇଥିଲା। ମାନେ ମନ୍ଦିର୍ ଭିତରୁ ବାହାରକେ ବାହାରବାର୍ ଲାଗି ଆମକୁ 2 ଘଣ୍ଟା ଲାଗିଛେ, ଏତେ ଗାଡ଼ି ମଟର୍ ମାନେ ଜାମ୍ ହେଇଥିଲା ଯେ। ଆଉ ମୁଇଁ ତ ବାଟେ କିଛି ନା ଖାଇ, ପୁରା ମାନେ ମୁଡ଼୍ ଇଟା ପୁରା ଏନ୍ତା ଜୋର୍ ସେ ପୁରା ମାନେ ଇଟା ସବୁ ଦୁଃଖ ହଉଛେ, ପୁରା ମାନେ ଇଏ ଲାଗିଯାଉଛେ। ତ ଇହାନି ଜଷ୍ଟ ଆସ୍ଲୁ, ଆଉ ଇମାନେ ଖାଇଲେ, ଇ ଖାଇଲା ଆଉ ସେ ଖାଇଲା ବାଟେ। ବାକି ମୁଇଁ ବିଲକୁଲ ଟୋଟାଲି କିଛି ନାଇଁ ଖାଇ। ତ ଇହାନି ଜଷ୍ଟ ଆସିଛୁଁ, ଆଉ ଇହାନି ଆଉ କାଣା ଖାଇମି ଭାତ ଭୁତି, ତ ସିଧା ରାତି ଖାଇମି। ତ ଆଉ ପୁରା ବହୁତ ଇଏ ଲାଗୁଛେ। ତ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ ଏତ୍କି ନ ମୁଇଁ ଏଣ୍ଡ କରୁଛେଁ। ଫେରି ଦେଖା ହେବା ଗୋଟେ ନ୍ୟୁ ଆଉ ଫ୍ରେଶ୍ ବ୍ଲଗ୍ରେ। ତ ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା, ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ନିହାତି କରବେ। ତ ଚାଲୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଭିଡ଼ିଓଟା ଇନୁ ଏଣ୍ଡ କରୁଛେଁ ମୁଇଁ। ଆଉ ମୋର୍ ପେସେନ୍ସ ନାଇନ ଭିଡ଼ିଓ ଆଗକେ ବନାବାର୍ ଲାଗି, ମାନେ ମୋର୍ ମୁଡ଼୍ ପୁରା ବହୁତ ଇଏ ଚଉଛେ। ତ ଇହାନି ଜଷ୍ଟ ଇଟା ଡ୍ରେସ୍ ଚେଞ୍ଜ କଲି ଆଉ ଇଟା ଉପରକେ ମୁଇଁ ଆସିଛେଁ।